Hun pha, hun nuam hon pia i Toupa Pathian tungah kipahthu i gen masa a, i Bible class te hi sunzom thei a om ziakin a kipahthu i gen a, huan a ngaikhetute, hun a na pia online, offline a pansan a na ngaikhete tengteng leng Toupa Jesu Khrist min in a chibai kon buk ahi. Tuni'n a, i Laisiangthou study-na hi, Kha Siangthou, thukhun lui hun a Kha Siangthou nasep dan chi toh kisai en di a. A lawmpi a Kha Siangthou nasepna tengteng. Kha Siangthou nasep dan tengteng et vek di chi kei a. Mimal tungah maw, mimal hinkhua ah. Thukhun lui hun a ti hun lai a Kha Siangthou in na a sep dan, tuni'n a sa lou, chikin en leng uthuai sa. Mimal hinkhua a Kha Siangthou a nasep dan, thukhun lui hun a maw, i en ding hi. A diakin a, vaihawm mite bang, huan a David tanchin bang. A vek a la khe lou di le, figure nei deuh te hon la khe ding in chiang tou di, chi dan ahi. Vaihawmte bung 6 tang 34-na, tang masa pen ding in i sim dua le. Himahleh, Toupa Kha Gideon tungah a hong tung a, huan pengkul a tum a, huchiin Abiezer ten a naih khawm duamduam. Toupa Kha Gideon tungah a hong tung a. Kha Siangthou nasepna, Kha Siangthou thukhun lui pek a kipan a om ahi. Thilsiam a kipan a leng om ahi chih bel i chian mahmah a. Mimal hinkhua a, a nasepna taktak naktak hong kilatkhiakna hi vaihawm mite bang, huan a, mimal hinkhua a, Gideon toh hiai tangthu gen bang a le. Gideon tungtang bang a le. Pathian Kha, maw, Toupa Kha a tungah a hong tung a, chi. Hong tung, chi, a sung a om hi lou. Le hong tung thou in, huai banghiam khit chiang a kha pai kik nawn zel. Hi tua kei ve. Huchi mah bang in a, Judges, vaihawm mite laibu i sim le, mi tampi kiangah huchi bang in a om a. Maw, bung 14 tang 6-na le i sim a. Huan Toupa Kha a tungah nakpi takin a hong tung a. Hiai hi kua ahi chih le, Samson toh kisai ahi. Samson bang leng Pathian vanzat. Pathian in a bang hiam sep nop khat a neih chiang a, mi kiang a Kha Siangthou thopna pia in. Huai Kha Siangthou hong tung in, huai Kha Siangthou hong tung sung tak in naktak a sem he hu mai. Huai zoh chiang a kha, Kha Siangthou kha paisan zel. Hi tua kei bang dan kha maw. Huaiziakin a, i Laisiangthou ah i chah kimu ahi. Huan a, bung 11, tang 29 bang a le chi in a chi a. Huchiin Toupa Kha tuh Jephtha tungah a hong tung a, chi. Huchiin Gilead le Manasi gam ah a pai suk ua. Gilead gam ah Mizpa ah a pai suk a. Huan Gilead gam Mizpa a kipan in Ammon suante kiang ah a pai zel hi. Toupa Kha Jephtha tungah a hong tung a. Amau teng kia hi lou ahi, mi tampi ahi, vaihawm mi tengteng tungah Pathian in a kha hon sung bo zel hi. A kha hon pe zel hi. Huchiin a, mihing pangngai nasep, mihing pangngai nasep maw, huai tunglam pek a nasepna thahatna bang, huan a pilna bang le, maw, strategy bawlsiamna bang le, nei ve ve. Huaiziakin hiai Toupa Kha a tungah hong tung a chihte hi, Pathian Kha Siangthou taktak ahi, chih hi chiang leng uthuai sa hi. Huan a, David hinkhua bang a le, chi in a chi a. Samuel khatna, bung 16 tang 13-na. Huchiin Samuel in sathau bawm ki a la a, a unaute laka amah sathau a nilh a. Huchiin Toupa Kha huai ni a kipan in nakpi takin David tungah a hong tung ta. Huchiin Samuel a thou a, Rama khua ah a pai ta hi. David kiangah Kha Siangthou a hong tung ta. Pathian Kha, maw, David kiangah a hong tung. Gideon kiangah, Jephtha kiang bang ah, maw, Samson kiang bang ah, huan a, David kiang bang ah. A hun hun a hichia Pathian in a, Kha Siangthou kha sung bo zel hi tua kei ve, i Laisiangthou mudan a maw. Huaiziak, thukhun lui hun a, Pathian in a, a nasep nop bang hiam a neih chiangin a, tua a na sem ding a, a vanzat mihingte kiangah, nakpi taka thopna, Kha Siangthou thahatna, Kha Siangthou pilna, Kha Siangthou pina, mitvakna toh, pai hun a huchia na a sem ahi. Hiai hi Thukhun Lui a Pathian in a nasep dan ahi. Ahihleh hiaite'n a hon taklat nop bang hiam i chih leh, a hon taklat nopna pen chu bang hiam i chih leh, mission lian tak sem ding a Pathian thopna ahi. Maw, Pathian in a mission khat nei hi ve aw. Bang hiam khat sepsuah ut hita. Bang hiam khat bawlkhe ut hita. Huchibang a om chiangin a, aman a va sem lou in a mihing mah a zang hi ve. Huai mihing hon zang tou in a, huai a mihing zat dite kha nakpi taka thopna hon pia in a. Huchiin a, a Kha Siangthou pina, a Kha Siangthou hatna zang in a, huai a nasep golpipite kha mihing ngaihtuah a sep theih vual lou, nam pumpi in a hih theih vual lou thupi taktaknate kha amau tungtawn a hon semkhia in. Huchiin kha hiai mipa pen kha Pathian vanzat thupi tak, Kha Siangthou pina lou a mihing in huchibang sem thei vual hilou maw. Huaiziakin kha hiai Kha Siangthou nasepna mimal tung a kha nakpi takin a Pathian in a, a sungbua a zang ahi. Hiai kha Pathian in project khat nei a, na khat a sep nop chiang a, huchibang a mi a thopte genta ahi ve. Huan a nihna, Thukhun Lui hun a Kha Siangthou nasep dan taklatna ahi ve. Huchibang a na a sep chiangin hi, hiai pen hi a lamdang ahi. Samson hinkhua bang i et leh maw, lamdang ahi ve. A story i theihsa hi, nou nel takin i gen sawm kei a. Amah thahatna thilhihtheih di khat lem lou ve, a hih tengteng kha. Amah thahatna a zoh di khat lem lou ve, a melma tengteng kha. Hileleng amah pansan a one man army bang dan a hong pang, hong chet chiang a kha, a melmate puk duamduam mai ve. Gideon bang leng hi thou maw. Gideon bang leng Midianite te kiang a, Midian te toh kidona ding a amah kia zang a kha Pathian in a, a hotkhiak ahi ve. Huaiziakin a, Kha Siangthou nasepna, Kha Siangthou thahatdan, Kha Siangthou thilhihtheihna a hong kitaklat theihna ding a Pathian in a huchibang a mihing khat tungtawn a na hon sem zel dan ana hi dan ahi. Huan a, a thumna a taklat nop chu hiai bang ahia chih leh, Kha Siangthou in kha mihingte sung a tengkhum lou ahi chih pen a chetna ahi ve. Thukhun Lui a Kha Siangthou in a tenchilh, Kha Siangthou in a tenkhum chih sangin a, Pathian in a, a thop om a, Kha Siangthou a sunbuak om a, huaite khat na a zoh chiangin kha a paisan ahi chihna. Huaiziakin a, Kha Siangthou sung tenna kipatna chu New Testament, Thukhun Thak a kipan ahi a. Hileleh Thukhun Lui a te hi Kha Siangthou in a hon sung tenkhum lou in, a polam i chih hiam, bangchi thop a chih thei kha, a kiang, a kim, a kiang, a nung, a ma khong Kha Siangthou chia um tultul a sem hia kithei lou. Ahihleh a sung a va lut a, huchiin sem hia chih leh kithei lou ahi. Kha Siangthou nasepna, Kha Siangthou pen muh theih hilou ahih ziakin a, a power maw, a hatna zang a, a thilhihtheihna zang a kha, huchia mi khat a thop pen kha hon vanzat a hon zang ahi. Huaiziakin a, hiai ahi, hiai thil thum i muh theihna kha, tua Thukhun Lui a Pathian in Kha Siangthou tungtawn a mimal hinkhua a nasep dan in kha a taklatte ahi chih thei leng uthuai sa hi. Ahihleh Thukhun Lui hun mah a Pathian in huchia tenkhum lou a, hun bi bangtan hiam sung a ding a, huchia Kha Siangthou a sunbuak a, Kha Siangthou a piakte kha bang a chi a chih leh, amau hinkhua a Pathian in hih ding, hih lou ding a chih a piakte kha a zuih kei ua, Pathian a lehngatsan uleh Kha Siangthou in leng nusia ahi chih kha i theih ding ahi. Kha Siangthou in leng a paisan zel ahi ve. Etsakna dingin a, Samuel khatna bung 16 tang 14 sim leh, huan Toupa Kha in Saul a pawtsan a, Toupa sawl dawi in amah a hihbuai. Hiai ah hi Kha chih nih a om a. Toupa Kha in Saul a pawtsan ta. Chih chu, Saul hinkhua Kha Siangthou a sung a va tenkhum hilou in a, Kha Siangthou vanzat, Kha Siangthou thopna maw, Kha Siangthou makaihna kha om nawnlou, paisan ahi chihna ahi ve. In huai kha pawtsan in a, Pathian sawl dawi in a hihbuai chu. Hiai omdan tak chu dawi i chih kha gilou i chihte bang leh Pathian thunuai a om ahi chih theih ding ahi. Pathian in a phal ahihleh huaite tungtawn bang leh hihbuai leng om kha thei. Huchilou Pathian a phal lou ahihleh huaite tungtawn a subuai leh chih bang leh chu kinep di leh hi tuan lou ve maw. Huai chu Pathian phalna lou a kha dawite leng na sem lou ahi. Pathian in a phal ahihleh bel sem thei mah. Huaiziakin Kumpi Saul hinkhua bang leng Pathian in phalsak in chin, oh, ka subuai aw, chih ua kha zalenna pia. A ziak chu amah venbitna tengteng aman lakhia in chin, tua kha Setan khut a pekhia toh kibang ahi ve. Maw, omdan tak tuh Pathian in a Kumpi Saul kiang a, hiai na hih ding, huai na hih ding chia a gente kha a hih bukim kei a, a sep bukim kei leh, hiai hi a condition khat ahi ve, Kha Siangthou zang nawnlou di, Pathian zang nawnlou di chi. Huaiziakin Saul ta, hiai a, Saul hinkhua, Kumpi Saul hinkhua kha piangthaksa, Pathian in a zat louhte hinkhua etsak ahi ve. Pathian a nutsiat hang a amah pen kha Pathian mi hi nawnlou chihna hi tuan lou ve. Hileleng Pathian vanzat ding a tel khalou a pawtsan chihna toh kibang hi. Samuel khatna bung 15 tang 11 sim leh, Saul a kumpipa dia ka na seh ka kisik hi maw. A hon zui lai hon nungngatsan in ka thupiak bangin lah a hih ngal kei a, a chi a. Huan Samuel a heh a, zankhuain Toupa a sam hi. Zankhuain Toupa a sam hi. Hiai Samuel thunget bang hita mai zen diam chih kha ngaihtuah tham ching sa ka hi. Kumpi Saul in a Pathian thaunilhna a tan, Pathian Kha Siangthou thopna a tan a, huai pen ngaihsak lou a, Pathian zuih malak sang a, amah utdan a thil hon hih a, amah ngaihdan a thil hong pai chiangin a, a hon hih chiangin a, Pathian Kha va kisa ve. Kei hon zui lou a hon nungngatsan ahi, chi ta ve Pathian kha. Huai hon nungngatsan ahih ziakin kha, ken leng ka nungngatsan di. Pathian a nutsiat mihing khat ahi ve Saul kha. Kumpi ahihna sawt lou nailou, kum 2 lak vel khong akipan in a, Pathian a paisan a, a laltuppha bel tu den del lai ve. Hileng, Pathian ompihna, Pathian pina, Pathian makaihna tel nawnlou a, hichi hi tu khua zang mihing khat ahi, mi hehpihhuai khat ahi maw. Huai kha bang khelhna hi lawmlawm ding hiam i chih leh, bang khelhna hi lawmlawm ding hiam i chih leh kha, melmate thah bei ding a chih pen Pathian kha that bei lou. Khatna a tawm a gen maw. Huan a point khat hi leh, thuman louhna khat ahi. Hih ding a chih pen hih louhna khelhna khat ahi. Huan a Samuel khatna bung 15 tang 12 ah hichi'n a chi nawn a. Huan Samuel Saul a dawn dingin zingkhangin a thou a. Huan Saul a bel Karmel ah a hoh a, ngaiin, huai ah theihgigena suang a phut a. Huan a kik nawn a, a pai zel a, Gilgal ah a pai suk ta, chih Samuel a hilh ua. Hiai ah kumpi Saul in a, a nasepte laka khat, Pathian zahdah mahmah khat om hi. Huai chu bang ahia i chih leh, theihgigena suang a phut a. Theihgigena suang phut. A nasepte, a gal zoh dante, a na experience sate, a thilhihsa tengteng kha, huai theihgigena dinga suang phut, a na phut lai zang hi ve aw. Hiai theihgigena suang phut kichi bang leng, Pathian akipan a conviction hoihtak neih i hih kei leh bel, hiai suang phut te khong bang leh Pathian zahdah ana hi dia nei ve, chih theih dek kilang ei maw. A ziak chu, tulai bangin a theihgigena suang kha a thangin a thang a. A lang a lang a theihgigena suang. Hiai gi, huai theihgigena, hiai theihgigena, huai theihgigena chi'n a. Theihgigena di pen kha kinak buaipih a. A lian pen leh theihgige ut. A neu pen leh theihgige ut. Khovel mai a, mi mai a kei huchi ka hi. Mi mai hichi a sem khin ta ka hi. Huchi a hi khin ta ka hi chi huai. Theihgigena suang phut pen kha. Tuni'n a suang pumpi va phut ta kei leh chih leh bang hiam khat na hih a. Theihgigena dinga tupna nei ahih leh bel, huai pen kha Pathian zahdah hi kha thei ahi, chih theih ding ahi. Huaiziakin Saul in a, kumpi Saul in a, kumpi ahihna sawt nai het lou hi napi a, hiai a, melmate toh a kidouna zou a, vualzou a kingaihtuah hong pai khit nungin a, theihgigena suang Karmel tang a phut di chih bang chu ama dinga kinak tawisang ut lou mahmah, kinak thupisak ut lou mahmah, a nasepte mi tengten mu hen chihna toh kibang ngei ve maw. Huaiziakin hiai theihgigena suang pen ei a dinga kisaktheihna lel khong ahih khak di leh bel, tuni'n a hiaite hi Pathian thangpaihna tong thei ahi chih thei leng uthuai sa hi. Hiaite ziakin kha kumpi Saul kha nutsiatin a om a. Laisiangthou in bang a chi a, Pathian paisan chi maw, Kha Siangthou a nusia chi. Ahihleh, huan a Samson hinkhua leh en nawn leng. Samson Philistia ten hong sual sin uh a chi ua. Huan a ihmu lai a hong halh a, nidang bangin ka pawt nawn mai ding, ka kitungkhe nawn mai ding a chi a, himahleh Toupa'n a paisan khin chih himhim a thei kei hi. Samson Pathian mi zat thupitak ahi a, himahleh hih lou ding hon hih a, gamgi hon pelh chiangin a, Kha Siangthou in zang thei nawn lou hi ve aw. Huaiziakin Laisiangthou kha i sim leh standard khat nei taka Laisiangthou pai ahi a. Huai standard dungzui a gamtat bang leh ngai ana hi dan hi ve aw, chih a mukhia ka mai ve aw. Huaiziakin a, Samson a ding a standard bang a, Samson a ding a gamgi bang hia i chih leh, bung 13 tang 4 in maw, Vaihawmmite kha. Huchiin pilvang in, uain leh zu himhim dawn ken la, nek sianglou thil himhim leng ne het ken chi. A pian ma tham a kipan a, hiai pen kha Nazareth ahi ding, sehtuam, Nazareth chih chu sehtuam chihna ahi. Pathian vanzat ding a sehtuam, Pathian vanzat ding a koihkhiak tuam ahihmanin a, hiaite, huaite ahi ding ahi kei. Nek leh dawn a pilvang ding a, sianglou himhim khoih leng a khoihlou ding ahi, chih hi ama ding a gamgi ana hi phot eive. Pathian in a zat sung teng kha, hiai pen kha a kip a kep ding ahi, chih kha chiang hi. Himahleh, tua gamgi pel in a, na a va sem a, khuaizu, ahihkeileh, ganhing si chih khawng, mi si chih khawng, hi a kim a kiang a pailou ding, thil nin lak a kha pailou ding chih ahi a. Himahleh, huaite hi, mana, bangmah ngaihsak lou in a, hichi'n a om hi. Bung 14 tang 7 apat tang 9 sim leh maw. Huan a hoh suk a, huai numei a kithuahpih a, huai numei chih chu Delilah hi. Samson in a deih ngial a. Huan a nungin va pi dingin a hoh nawn a, humpinelkai luang et tum in a va pial a. Huan ngaiin, humpinelkai pumpi ah khuai ana om luailuai a, a zu leng a om a. Huan, huai tuh a la a, a pai nawn a, a pai kawmin a ne kawmkawm a, huan a nu leh a pa kiang a tungtou a, amau leng a pia a, amau leng a ne uh. Ahihhangin huai khuaizu humpinelkai pumpi a kipan a lak ahi chih bangmah a hilh kei. Humpinelkai a si. A uih di hita, a muat di hita. Huchia kha khuai in a bawh. Hiai gen nai. A humpinelkai hik lai a khuai bawm chom lou di. Peuhmah maw. Huaiziakin thil nin, thil sisa himhim apan a thil kha bangmah lak lou hi chih Laisiangthou in a gen kha. Huai hon kalh kha tai ve. Huaiziakin ama ding a boundary kisat pen kha hon pel kha hi. Huan a Bung 14 tang 3-na, huchiin a nu leh pa kiang a, na unaute, huchiin a nu leh a pa a kiang a, na unaute, na tanute lak ah, hiam i chi tengteng lak ah, hiam numei om hetlou ahi uh hia, Philistia te zek sumlouhte ziak a, te lak a zi ding, na va zon mahmah a chi ua. Hiai ahi, ginglou mite toh kiteng polhna. Samson in Philistia numei khat va deih lou chitchiat hi ve aw. Huai pen kha amah a ding a, a gamgi pelhna i kha ding hi ve. Huai pen thei mahmah in a nu leh pa ten zong awi lou himahleh, ut lou mahmah, amah pen deih lou chiang kha. Huai mi hon laksak teitei un, deih mahmah ka hi, amah ka deih lua hi, hon kiteng sak un chi. Ngen ngut ngut maw. Hiai bang la thil diklou khat ahi maw. Huaiziakin Pathian in a thukhun lui hun a, a mi zatte kiang a, hiai bang gamgi nei na hi uh, a chih khit nung kha, huai kha hoihtak a kem a a pai di uh hi lai a. Huchi ahihlouh ziakin a, Pathian in a, ente kha nusia ahi ve. Huan a, a lu a sam met ding ahi kei, chih hi na, pen kha, a lu a sam met sak a om ta. Thil tampi, zan khat a thil tung hilou ve ve, thil a step, a step a tungtou deuh deuh ve ve, step, step a maw, hong tung ve ve. Huaiziakin kha, Pathian in kha, amah kha, a nusia ahi. Huan a David in khua leh en leng, thil ana hihkhial tei a, kisik mahmah in a, Pathian kiang a zuan a, a thum a. A lauh mahmah chu hiai, bang a a lauh pen chih leh. Sam number 51 tang 11-na maw. Na kiang a kipan in hon pai mang ken la, na Kha Siangthou hon laksak ken chi ve. Na Kha Siangthou, na thopna maw, na kithuahpihna, na makaihna, Kha Siangthou toh kitonkhawmna pen kha, hon lakkhiaksak ken chi ve. A thumna hi ahi ve. Huaiziakin David in chu nak theih lua, kumpi Saul te kiang Pathian a paisan a, Samson zong Pathian a paisan a, khopi zong Pathian a paisan a, nampi kiang a zong Pathian a paisan hun om zel ahi chih David in nak theihchian lua. Huaiziakin kha, hiai a khelhna pen boundary, ka gamgi ka na pel kha ka hih zongin a, Toupa hehpihtakin na Kha Siangthou hon lakkhe mahmah ken aw, a chi kha. Kha Siangthou piak a om, Pathian ompihna a tanna pen hon lakkhe mahmah ken chia a thumna ngoihngoih ve. Hiai ahi thukhun lui a te'n a hun zat dan uh ahi. Thumanlouh ziakin Pathian Kha Siangthou, maw. Thumanlouh ziak mahmah ahi ve. Pathian thu a manlouh ziak un a, Pathian Kha Siangthou in mite paisan zel a. Zang nawnlou hi ve. Kha lauhuai mahmah hi. Pathian Kha Siangthou in a hon paisan khak ding, Pathian Kha Siangthou hon ompih nawnlouh khak ding, Pathian Kha Siangthou in a hon kithuahpih nawnlouh khak ding pen thil lauhuai petmah hi chih thei leng uthuai sa hi. Ahihleh ei a ding a sinlai bang ding hiam chih chiang kha, Pathian mi zatte Pathian in zang gige lou thei ahi chih kha i theih ding ahi. Pastor ka hi hiam, upa ka hi hiam, ahihkeileh missionary ka hi hiam, evangelist ka hi hiam, khat peuhpeuh Pathian in a zat hun a om a, huai a zat pen kha mihing kha zang gige nawnlou ahi chih kha i theih ding ahi. Ensan ding in a, Pathian in a generation khat a ding a mi a zat pen kha, khang hong thak leh hon zang gige nawn khollou maithei. Huaiziak khang maw, khang hong kikhek a, heutu hong kikhek a, Pathian mi zat ding, zat louh ding chih bang om ding. Khenchiang in a tua heutute bang maw, i nam makaite hita hen aw, saptuam makai hita hen aw, society a CSO te makaite hita zong leh maw, koikoi a makaite hita leh heutu khat kha Pathian in hon zat leh zat louh pen kha, ei leh ei bang leh kitheih hun om ding a hi ve aw. Huai hon zat, hon zang nawnlou hi ve aw, khangthak om tai ve, ki-ong sut a, oh, khangthak ten hon pawt uh, khangthak ten hon la uh, chia kha, hiai kha kipia khe khun bang leh om di tuak hi leh kilawm maw. Pathian in a zat gige, a zat pen kha zang gige lou hi, tangtawn a zang thak lou hi chih theih ding hi. Huan a, Pathian zat nawnlouhte kha mangthang hi tuanlou hi. Pathian in huchia mi a nutsiatte chia mah a zat nawnlouhte kha a khelhna ziak uh leh hi tuan khollou di maw. A hun kikheng ziak hi te maithei. Ahih bangteng bangteng hileh, hiaite kha mangthang chihna ziak hilou. Pathian a zat nawnlouh ziak a piangthak lou va chih leh hilou ahi. Pathian in a zat nawnlouh ziakin kha nungtolh ahi va chih leh tuanlou. Pathian a zat nawnlouh ziakin a amaute kha, kha mangthang a seh ding ahi chih leh hi tuanlou ahi. Pathian in a, a zat nawn kei leh bel a zang nawnlou hi phot mai in, a dang a zat ding a neih ziak ahi chih di i theih ding ahi. Huan a, bang hiam case tuamtuam ah maw, Pathian in a, amah kiang kisik a, a va zuante khempeuh kha a ut hun in a zang kik thei ahi chih kha i theih ding ahi. A tek a vuai thu tuam hileh maw, Kumpi David bang leng Samson toh kibang thou. Saul toh bang leh a kibatna tampi om a ka hia. Maw, hileh leng, a nasep ahi khelh a hong kisik in Pathian kiang hon zuan a, Pathian kiang kisik in a, maw, hong pai a. Huchiin a, Pathian in a zang veve. Huaiziakin a, a kua hiam khat bang, huchibang i om khak leh leng, Pathian kiang kisik a, Pathian kiang kitulut a, Pathian kiang a i let a, a khe bul a i kun a hileh Pathian hon zang kik thei ahi chih tuni'n thei leng uthuai sa hi. Hiai ahi, thukhun lui hun a Pathian in a mimal tungtawn a a nasep dan kha saulou in a, ompih den lou ahi. A zat hun sung zang ahi. Hileh thukhun thak a bel a tuam, a strategy chih ni a paidan kha hong tuam ta di ahi. Huaiziakin a, thukhun thak a om in a, thukhun lui a Pathian in a mi zat dante pansan a lungsim i nei a, Kha Siangthou nasep dan pen hiai New Testament hun a i ngaihtuah chiang a, kha hinkhua toh i kibulh tuah chiang bangin kha, khenchiang a Pathian hon taisan ei di aw, Pathian hon nusia ei di aw, Pathian hon zang nuam nawnlou ei di aw, chih kingaihsiat theih bang om kha ding ahi maw. Huaiziakin kha, a next session a ka gen nop pen chu bang ahia chih leh, thukhun thak hun a Pathian Kha Siangthou a nasep mimal tung a maw, hiaite kha gen ding uthuai sa hi. Huaiziakin a, tuni'n a hiai thukhun lui toh kisai gen hiai tan ahi dia, theisiam dingin a Toupa'n i tan chiat a hon vualzawl hen aw.